अपणे भले कॉलेज खराब और कॉलेज वाला के भले अपी खराब। सीसी तो खाली नाम धर्म का देवा जाई रिया अपी, बाकी लिखी वण में कई रिया, वो तो मास्टर हीज जाणे। यूं तो कदी जीवन में कॉलेज का मुंडा भी नी देख्या, पण जदी डॉक्यूमेंट जमा कराणा वे, रिजल्ट लाणो वे, सीसी जमा कराणा वे, वदी तो ऐसा फटाकती जावे सोरा-सोरी भोरा वणी जाणे के ओहो, वणा ती हिद्दो तो कोई है ही कोई। कुछ कुछ तो ऐसा भी है जो कदी जिंदगी में भणी नहीं जा तो पास भी जा, ने जो आखी रात भणी वो फेल भी जा। खाली पन्ना भरनो इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन में शेर के बारे में पूछो थी, वणा बकरी थी जोड़ो, बकरी के बारे में लिखो। बकरी ने पास सारा थी जोड़ो, सारा के बारे में लिखो। सारा ने पास खेत थी जोड़ दो, खेता के बारे में लिखो। कई समस्या ही कोई। पास हो फुल फाट। मास्टर ने लागणो सावे कि फिनाइल पीन आयो तो आज। क्वेश्चन में लिखी मिलियो 500 शब्द का उत्तर लिखो। सोरा-सोरी 500 शब्द ऐसा लिखी रहा कि गारा लिखी तो कोई मालूम नी पड़ रही कई लिखी मिली। एक वर्ड लिखेगा ना हाथ खाण जगह छोड़ेगा, एक वर्ड लिखेगा ना हाथ खाण। पांच वर्ड में तो पेज भरी रो। ने फिर बाणे इन कहेगा, "मु तो 32 का 32 पेज भरी आयो।" अरे कितर भरी ना आयो, वो तो थारो जीव ही जाणे।